Teiso vi we, puotei kezivi, kevi hako la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüzhie. Jisu Khrista a rha kele za nu, Khristamia kelukeshü, sie nieko vor keba peteko kelukecü süsü chüshüzhie. Puotei haikecü theja ngulie kevi, Ukepenuopfü khakecü la mu ba hu zo shierei, u kesemiako peteko rei peziekecü süsü, pukecü süsü chüshüzhie. Bible study shidi thubakecü süsü chü mu uko cha yo liro Esther kelhou shidi thubakecü süsü chü. Süla uko cie keze di Esther dze, kelhou dze meho di, Esther kelhou nu kikemhiecüko silie di u pethapfülie shi, sikecü meho kekecü süsü chütuo. Bible study kimhie di pebaya shi icü puotei kedzü yopuo nunu uko pete vor keba peteko rei bu silie nyü kecü la, a puotei kedzü yopuo sekecü süsü chütuo therie nu. Uko Bible study idi bakecü ki a pa di a vie badge ngukecü speaker idi shidi thubakecü süsü chü. Mu a hau ngukecü ki a speaker rei zo mo nhie icü rei le. Bible study de ro a leader puo mhie di, a group ta ze di Bible phrü di, keze di Bible hau Ukepenuopfü dieu phrü di, Kepenuopfü bu u rüchükecü, sikecü teiu pebaya kecü Bible study ro, shikecü puo pelekecü la a speaker rei zo mo nhie idi lekecü süsü chü. Mu süla a cie a kemengu puo liro uko peteko bu rei uko Bible Esther leshü ha pie ba di keze di verse puo sie verse puo di keze phrü di Esther kelhou hoha meho kekecü süsü chütuo. Themia pfü puo morei themia puo dze si pevi se nyü liro, puo za kerietho nu puo za si nyüya. Puo za Esther idi uko puo kie kecü süsü chü mu Bible nu rei shidi kedipfü Esther shidi uko peteko rei puo si pevi se kecü süsü rei chü bakecü pele. Uko Sunday school nu Esther dze rei phrü se vorkecü la. Di Esther hoha puo za, die Hebrew nunu se par mo, die English nunu se par mo, u tho u ramia die nu se par shi, ikecü mehoshütuo khe. Esther liro Persian vie origin de, puo ro Hebrew za mo de, English rei mo, puo Persian za puo. Esther vo di Judamia chü di, Babylon, Persianko bu puo vie, puo khrünuoko, puo pfutsanuoko te ze vo di vo Persia nu lhou keba thenu pfü puo. Süla puo vo di Persia nu lhouketa la puo nie Mordekai puo za pie Esther chükecü süsü, ngukecü süsü chülietuo. Mu puo Hebrew za de liro Hadassah shidi uko chapter kiri, chapter puo nu rei ngukecü süsü chülietuo. Süsie uko leshüda, Esther leshüda hau lhalieketa sie hanu mehoshü ro kho di die therie idi thu bakecü hau nu, Esther leshü hau nu kikecüko puo, thedze kikecüko puo ngulietuo shi ikecü thu bakecü süsü chü. Süla we Bible study hoha chü vorkecü ki die therie hoha phrü mo suo bikecü hau nunu kimhie kecüko puo silietuo shi ikecü kedzü puo nu thu baya. Mu süla hoha meho mu ngulieketuo shi di thu bakecüko ha menuo di meho mu phrü, süsie nu u study chülie ro phrü peviko lieya. Süsie kie di pekhro tsa di A B C di footnotes, uko leshüki nu vo kebako huomia silie vi, sitso molie vi shi di footnotes idi kieya mu hako ha rei phrü liro extra information rei ngulieya. Süla u tho u kinu ba di u Bible phrü di si pesü nyü ba ro hako ha rei meho di si pevi selie ya. Uko cie keze di Esther kelhou dze hoha Esther leshüda nunu meho kekecü süsü chütatuo. Puo za pusalie, di puo za chau, uko pete rei si ba nhie tsü rei pele, puo cha hoha rei, competition khunu, quiz competition peba kecü khunu rei ketso se kecü süsü chüyakecü la. Di uko bu rükra mo de ro, rükra lalieketuo la, pu lakecü süsü chüshütuo. Esther puo cha liro themvü idi, shidi thu bakecü süsü chü. Kedipfü Esther liro, uko mia puo puo mhiekecü pfü puo zo. Puo lhoukeshie, puo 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 zuo rei puo nhicu ki siate. Süla nu puo nie Mordekai ze lhou vorkecü süsü chü. Uko tho uko tha meho süsie, Esther hapfü ha tha ki rei viko nhie ikecü rei pele. Ukepenuopfü thenu hai mhiekecü ze puo mhatho chükecü, mhatho kezha chükecü süsü ngukecü süsü chü. Süla we chie keze di Esther hapfü ha kimhie di puo kikecü pfü puo shi, mu kimhie di Kepenuopfü puo ze di zhapu chü shi ikecü mehokecü süsü chütuo. Esther kelhou nu meho vokecü sie, puotho puo chü kerünuo sekecü la Kepenuopfü puo ze mha kezha chükecü süsü ngulie. Esther puo kelhou khriekecü, kikecü la puo shi meho vokecü sie puotho puo chü kerünuokecü la zo ikecü ngulie. Utho u chü kerünuokecü, C.S. Lewis ikecü mhakesimia puo pukecü, utho u le pedzükecü sü mo, di utho u le petsakecü, hoha-e utho u chü kerünuokecü zo ikecü pukecü süsü chü, a va puo pu la sükecü süsü chüshütuo. Utho u le petsakecü hoha, u chü kerünuokecü mo, di u chü kerünuokecü we utho u le petsakecü, mu mia la mhale pekrakecü. Keze di ca soru mehokecü süsü chütuo, Esther kelhou nu u pethapfülie kevi ca soru. Haki krakecü rei ba di, uko cie soru rübei keze mehokecü süsü chütuo. Therenu, ca kerieu, ikecü sie, puo diezie nu lhoukecü pfü puo. Chapter 2 verse 10, 15 hako nu ngukecü süsü chülietuo. Chapter 2 verse 10 mu verse 15. Puo kedimia pfü puo chülietie di puo puotho puo kekuo bakecü hoha se di puotho puo medo chü mo. Puo nie Mordekai puo la mhapuorei mokecü tha puo nu thate. Puoe kijü India nunu vo Ethiopia ketso di kebau kediu ze di kedi chü bakecü, puorei kedipfü chüketa süsü chüte. Di puo diezie hoha khakemo chü. Diezie puo hoha se puo vie chülie di, mu puo kepethamiako diezie, Mordekai puo krü chüte, süla puo puo krü rei dieziekecü puo kezhamia chülieta sirei, diezie hoha puo kelhou nu bu meli sekecü süsü chü di, süla nu puo kelhou mu Ukepenuopfü puo kelhou se mha kezha chükecü süsü chüliekecü ngulie. Süla we thie u nhicunuoko leshü phrükeba, Peter leshü phrü ba morei lievi di, u mhatho nu chü khrielieketuo we, diezie nunu chüshüsie chü khrielieketuo sükecü Esther kelhou nunu ngukecü süsü chü. U krünuo, u kepethamia, u dzürienuo dieziekecü hoha zha thorkecü süha ngukecü chülie. Ca kenieu lekecü se, Esther-e puo zho puo rüli vikecü, mia die rünyükecü pfü puo. English nu de shie uko friendly sekecü mu pleasant sekecü idi puketa süsü rei chütuo. Chapter 2 verse 9 tsükinu ngukecü süsü chülietuo. Chapter 2 verse 9. Hakinu nguliekecü. Sitse rüpfüe puo nei chülie, siro puo khriepfülie. Mu puoe hapfü chü kezivi ketuo la kediu ki nunu puo terko mu kecü cha puo Meseko, puo ya meseko siro keda kelie, chalimia pfü thenie sa di uko pie thenuko ki kevitho-u nu shüwa. Hanu nguliekecü, Esther-e mia nei pfüliekecü, süsie ba hurei, Hagai idi thedze nu meho vokecü sie. Puo bu thenumia pfü vor kediu bu mehoketuo, ze vor keba peteko donu zo shierei, Hagai ho ha nei pfükelie chükecü süsü rei ngukecü süsü chü. Mia nei pfükecü, u die menuo mu mia die ze, mu mia die rünyü di shi di, menuo di u rhei ho ha vi ba ro mia nei pfülieyakecü Esther kelhou nunu ngukecü süsü rei chülie. Seu. Mhasi. Thedze nu meho la vokecü sie, Esther dzeu meho la vokecü sie, Esther puo gei mhasi bakecü süsü rei ngukecü süsü chü. Mhasi, ho ha leshü mhasi pu keba süsü chü mo di, thenu mhasi pu keba süsü chü. Mu, chapter 2 haki ha meho la kekecü sie, verse 15, verse mepfü, haki hako peteko meho la kerkecü sie, ngukecü Esther-e puo kepethamia vie advice ko rünyükecü. Haki ha ngukecü puo kediu Ahasuerus kinu leketuo ki, thedzeu nu meho vokecü sie, thenumia pfüko, puo ki lekecü mhodzü, puoko mha kimhiekecü puo se di kediu kinu le nyü shi ikecüko puo ketsokecü sie, ngulieyakecü süsü, thedze nu ngukecü süsü chü. Di haki ha thu bakecü Esther-e puo mha puorei cha mokecü süsü chü. Di puoe mhasi ho ha bakecü la puoe mha kesimia pfü puokecü la puoe puo kepethau Hagai ikecü die rünyü di puo bu kedipuo selie nu shi ikecüko rübei seliekecü süsü chükecü süsü rei ngu. Süla haki ha ngukecü rei u kepethamia die nu lhoukecü sie, morei u krünu die nunu lhoukecü sie, u pethakeshüko se di lhoukecü sie, mia nei rei chülieyakecü. U krünu nei chülie ro, vo di mia kehoumia rei, u zemia rei, u ze mo kemo, strangersko rei, mia sikemoko rei nei pfülieyakecü süsü rei ngukecü süsü chü. Mu süla hanu ngukecü mu hateiki puo kediu ze kesekecü ki, kediu rei puo Esther ngukecü ki, puo neiliekecü süha rei ngukecü süsü chü. Süla hanu mha kezha puo liro, thenu mhasi ba mo suokecü süsü rei ngukecü süsü chülie. Cha dieu, mu meyie sekecü. Esther, puo nie Mordekai vo di puo ki pukecü, dielie se vo puo ki pukecü, Haman-e puo themia, Judamiako bu kataketuo, mharhü rhü bakecü se vo Esther ki pu di, Esther bu puo themiako rhalie nukecü, vo kelalie nukecü, kediu ze kese di, vo puo ki pukecü ki Esther-e hai di pukecü sü rei ngulietuo. Kedi chapter 4 verse ker süru, thenie se kiko ngukecü. Esther dielie ho sikecü ki puo Mordekai ki pu lakecü, mia puorei, kehoupuorei, thenumia rei, thepfumia rei, kediu ze keselieya mo, kediu u kie kemochie idi pukecü süsü chü. Mu a lekecü shie, le di vo kediu ze kesetuo di, puo kinu vokecü shie, a rei siatatuo ikecü rei nguliekecü süsü chü. Mu kediu puo süna theu yapie a tsüshü mo chü shie, a siatatuo ikecü puo dielie ho ha se puo nie Mordekai ki pu lakecü süsü chü, di Mordekai ha rünyü di la puo die kelakecü. No mo chü shie, no morei, no n tho mhatho ho chüshü mo te ro, themia kekrei, u tho u Judamia donu rei, u Kepenuopfü pese se la par di, puo bu no chütuo kebau chütatuo ikecü rei ngukecü süsü rei ngulie. Süla hanu ngukecü puo ro, Esther michiekecü, puo gei vorkecü süsü chü. Haikecü teipuo nu no mu a rei ze kesekecü shie, uko rei michie setaketuo sükecü puo. Mu Esther michiekecü ha puo tou zokecü süsü rei ngu. Di meho lakecü shie, thedzeko nu meho lakecü shie, ba hurei kedike verse ker sürü nu ngukecü, Esther-e michie bakecü donu zo shierei, puo diezie nu thalakecü. Michie ba zo di puo die, mia diezie ya kezha pfü puo kecü la, puo diezie nu thala di, thepfü se la shierei, Ukepenuopfü bu puo kekuo kha se puo tsüshü di puo kepele nu meti bakecü la shierei puo, se o ikecü pu lakecü süsü chü. A votuo, a kata shie, kata zotuo ikecü rei ngukecü süsü chü. Puo die ho ha kho sekecü süsü chü. A michie ba zo, di a zha chükecü süsü chütuo. Ukepenuopfü a zha ho ha khapie a pfü bakecü ho ha, a zha ho ha chüshütuo ikecü ngukecü süsü chülie. Sikecü, we u tho u kelhou nu meho la vorkecü shie, mha kere, mha kemichie, u gei phirkecü sürei chüya zo. Lakipuo, dophi, u ki phirya. Mu, dophi hau liro, u zemia nei chü mote ro u zemia u khayakecü, sikecü, ba hurei u nhicunuomia rei ro, u zemia nei chü nyü sekecü süsü chü mu, u zemia donu rei kevi chü di u zemia u rhu nyü sekecü süsü rei chüya. Mu Esther kelhou hanu ngu vorkecü shie, mu mehokecü shie, puo kedimia pfü puo chüketa ho ha kekuo puo dzie nu bakecü süsü chü. Mu süla puo kekuo puo dzie nu bakecü la puo puotho puo kelhou save chüliekevi, sükecü kekuo rei ba. Puo vo di kediu ze kese di puo themiako la die pu mo zo shierei, puo puotho puo kelaliekevi. Kekreilamonyü, chapter 4 ha ketso liro puo kediu morei mia themia, kediu khonu bakecü officialsko rei, mia puorei puo Judamia ikecü si mo. Chapter 4 ketso, cierei, süla puoe, save ba zo cü ketso ro. Di puo hako donu zo shierei, thepfü parlie di, Kepenuopfü bu puo chü kemeti shü di, par di puo vo di, kediu ze kesetuo di, puo pepiliekecü hanu ngukecü. Mha kere vorkecü ki michie zotuo. Mu ho ha puo tou zo, michie zotuo, themia zokecü la. Di Kepenuopfü bu u ze ba di, u kepele nu meti mu, diezie nu tha ro, thepfü di, kemichieko rei therheiliekevi. Ho ha ngukecü süsü rei chülie. Ca pengou kepele, Esther puo kepele khothorkecü ngukecü, chapter 5 verse 4 nu ngukecü süsü chülietuo. Chapter 5 verse 4 hanu thupie keba. Sitse Esther sie, mhanyü sü kediu medo liro, kediu mu Haman unie bu thie a kediu la kese pie keba thehie nu vorcie sishü. Hanu nguliekecü, die haikecü, zha thorkecü, kediu ki vo di request chükecü. Kediu bu vor puo kinu, hielie nukecü. Puo kepele zha thorkecü la, Kepenuopfü puo ze bakecü hoha, puo pele tuo keba la nu, die haikecü, pu parliekecü süsü, u kepethamia, mhakesimiako pukecü süsü chü. Thepfü se di puo le zo, di thepfü kecü hoha, kepele nu thepfü parkecü sü ha ngukecü süsü chüliekecü zo. Süla we u kepele nu meti bakecü shie, thepfü di, mha kehoupuorei chülieketuo. Ukepenuopfü u bu chüketuo la rhükeba hakoha, re zorei chüliekevi süha rei ngukecü süsü rei chü. Esther kelhou nu meho vokecü, kerie ki pukeshü kemhie di, puo puotho puo chü kerünuokecü thenupfü puo kecü ngukecü süsü chü. Mu uko chapter puo ki meho la vokecü shie, puo mhodzü kedipfü chü vo kevo vü Vashti kelhou nu rei ngukecü shie, Vashti kimhie di kate ga di meho vokecü shie, puo, puotho puo chü kerünuokecü hoha dzükecü la, mu puo diezie hoha rei ba mokecü la. Kediu puo bu puo do dzülie di, puo mhodzü nu vo di, puo zievi pie se, puo mu puo themiako pekenu keshü ki Vashti kediu diezie motakecü. Kediu rhu motakecü süsü rei ngukecü süsü chü. Mu Esther kelhou meho la vokecü shie, Esther-e Vashti vi opposite tuokecü. Esther-e kediu rhu mu puo diezie kecü. Therhu hoha, diezie nu bakecüko thuo therhu khashi, therhu ketho. Therhu ketho idi pu nyü kecü süsü chü hanu. Therhu hoha pu pe kemesi si nyü kecü süsü chü. Therhu ketho hoha Esther kelhou nunu ngukecü süsü chü. Diezie nu bakecüko therhu rei se mia tsüyakecü süsü rei ngukecü süsü chü. Therhu mu puo, puotho puo chü kerünuokecü hoha ngukecü, mia diezie nu bakecü hako nu ngukecü süsü chü. Puo, puotho puo chü kerünuo mo liro, puo nie Mordecai rei diezie kelho, diezie morei mha puorei mokecü sü, ha rei ngukecü süsü chü. Di puoe thenu mene mu thenu puotho puo chü kerünuokecüpfü puo kecü la, puo, puo kepethamiako diezie mu kepethamiako rhu mu puo kediu rhu di, süla nu Kepenuopfü puo ze mha kezha chükecü süsü rei ngukecü süsü chü. Thepfükecü hoha, mhakesimiako pukecü, michiekecü, dzükecü teiki se thepfükecü idi puya mo, idi pu di michiekecü donu rei thepfü pe, kepele nunu thepfü bakecü hoha se thepfükecü ketho ili, idi puyakecü süsü chü. Ci uko keze di, mia puopuo bu rei uthuo u ketso shü kenyü liro, u kelhou nu puotei ho, u ze kese vorkecüko nu, michiekecü, u michie thorkecü, huomia sie, u krünuoko puo suo meza se di shi di, u ze kekhota de nhie ha ikecü tei puorei vor mo. Kekreikreikecü, uko pete leshü phrükebakecü süsü chü süla, leshü kephrünuoko liro, puotei ho vorkecü ki examko nu rei fail la de nhie ha ikecü rei, leshü phrü pevilie motakecü la, morei shi di situation kekreikreikecü, uthuo ze kesekecü, sikecü ze kesekecü sie leshü khe. Sidi leshü di no kimhie di michiekecü tei hoha, no hoha nunu ta parlie shi. Michie ba zorei no kimhie di kor parlie shi ikecü. Michie bakecü donu no kimhie di chü khrielie shi ikecü rei ketso sashütuo khe. Kepenuopfü theja la nu mo ntho n kevi la no süha chü khrielie shi ikecü rei ketso shütuo khe. Esther hava ha, puotho puo chü kerünuokecü la, puoe meho vakecü ki Haman hoha dze kesuo rei pukecü süsü rei ngukecü süsü chü mo. Vo di dieca puo pukecü rübei zo Haman hoha u Judamia kecüko pekatuo di. Sü hako bu katatuo di puo mharhü chü se chü, mha kesuo kekra chükecü süsü chü, mu the leshü ho nu meho vokecü sie, Haman mha kesuo pulie kenjükecü peteko rei chü zo. Di Esther vo di kediu ze kesekecü ki mha kesuo puo chükezhü peteko rei pu mo, mhacüko rübei pukecü süsü chü zo. Süla hanu ngukecü Esther va puo kelhou se sithorkecü. Puo diezie nu lhoukecü, mu puotho puo chü kerünuokecü pfhü bakecü la, puo mia dze kesuo rei pu mokecü süsü chü. Süla hanu nguliekecü, no mu diezie mia pfhü bo, mu diezie mia bo liro, mu mha kesimia liro, we rei mia dze kesuo pukecüu, u kekhalie mo suokecü. Süha rei ngukecü süsü chü. Esther kedimia pfhü bo rei mia puo themiako pekatuo di mha kesuo chükezhü nu rei puo ngumvü hakoha rei di, hako la die kesuo sekecü süsü rei chüya. Süla Esther kelhou nu mha puo u pethapfü liekecü liro, miatho u ngumvü di mha kesuo chüzhü shierei, mia kesuo le suokecü, mia kesuo dze vo di pu di u nei bata suokecü rei ngukecü süsü chü. A die thela nu uko ca sorou hakoha meho kekecü süsü chülie di, a va puo pu la kekecü süsü chüshütuo. Therieu nu ngukecü diezie, kenieu, menekecü, pleasant, sikecü, seu, puo mha kesimia pfhü bakecü, dieu, puo michie, sorry, puo thepfükecü, puo kepele meti bakecü la thepfükecü süsü rei ngu. Pengou liekecü sie, puo kepele meti se bakecü la Kepenuopfü mhatho kezha khapie se puo tsü mu puo geinu miracles, u ngokecü mhatho chüliekecü süsü rei ngu. Sorou liro u chü kerünuokecü ketho hoha mehokecü süsü chü. Mu a points sorou hakoha pu kevor nu, obedience, diezie ha pu kemeyie se mu pu lakecü süsü chü. Kekreilamonyü, ca sorou idi a keza pie sie, pu vorkecü süsü chü di, hako peteko diezie ba mokecü sie chülie lhokecü, hoha ngukecü la a hako pu kevor nu obedience ha pu mu pu lakecü süsü chü la vorkecü süsü chüshüzhie. Süla we Esther kelhou hoha meho di, thie u miapuopuorei diezie nunu lhou si di Ukepenuopfü bu u ze mha kezha chükecü süsü chülietuo khe. Esther hapfü ha rei uko mhie tsüpfü puo zo, puorei extraordinary se di vorkecü süsü chü mo, di puo diezie nunu lhoukeshü la, therhu mu diezie khapie se puo krünuoko, puo kepethamiako tsükecü la, mu puo kepele hoha meti thakecü la, puo Kepenuopfü mhatho puo bu kezha chüketuo sükecü hakoha chü vorkecü nguliekecü mhie di, we miapuopuorei u kha se, Ukepenuopfü, u krünuoko kepethamia u dzürie nu, diezie nu khalashü di, theja ngulie mu Kepenuopfü bu u se mha kezha chülie thenyü ikecü se, mia pete vorkeba peteko rei petsokecü süsü chüshüzhie. Puotei kevi ha la, nieko pete pezie mu a pu kevor nu, diecako puo pu tuo mo talie vi zo, a Tenyidie pukecü therie puorei zo. A la a Tenyidie puya tuo motakecü süsü chü mu a la re sekecü sürei ba di Kepenuopfü a khrohishü di a bu puotei kezhüyo puorei se di, vo theja lieliekecü la nieko pete pezie, nieko peteko rei cha ba di, a bu vo puotei rei seliekecü la mia peteko rei pezie we ikecü, pu lakecü süsü chüshüzhie, pete pezie.